Kơ ƀuh yơh. Yơh, yơh, čăk. Sui weh. Kơ brot, tuôm lăt, mă tăp tuôm weh. Tơtai. Năm người đang xem, đăm mă tăp lăt xem. Mă yep tăp na, tăm đăm mă. Sau tôm mă ñu. Anai tăp anai, uk sat anai. Tăp anai. Mŭt yơh ñu anai. Kâo mŭt kâo hăng đa kơnuk anai. Dŏ juăt ba, pla mông lơdar. Pla mông lơdar yơh. Jăn tai brơi kâo anai, kâo anŭn sŏk anai. Dah năng video kâo đăng ký brơi. Mơrik kâo ñu ngă anai, mơrik kâo hŏ lăng. Chia sẻ brơi. Mơrik ñu lăng. Ñu tin, ñu anŭn, ñu năng. Ñu ngă anŭn sĭt dih. Sĭt, sĭt dih ñu ƀu ra. Ƀu thâo hiăp ôh, pap ñe hă. Ƀu thâo hiăp tăm ƀing ih hă. Ƀing ih năng brơi. Quay, quay mình này nè. 1 giờ, 100. Lajuh jŏ, đuaĭ kơ plao jŏ tu. Yơh. Lajuh jŏ. Tơm, tơm, kơ mau kơ anai, kơ plao jŏ, glưh, glưh lĕ. Klâo čô tơ anai, pă čô tơ anai. Ƀing gru năng brơi. Kơpal kơ anai, năng ta lu hăng angin, angin ta čing yơh ta đu. Yơh anai. Ñu yơh mơ̆ng anai ƀơ̆ng anai ñu yơh ƀơ̆ng. 2000 anai. Yơh mă 3000 yơh, yơh. Năng hŏk wăt, năng wăt, năng. Ê, ghi anai, lĕ kơ ñu, lĕ kơ sĭ kơ ñu ya. Ya, lĕ ñu. Yơh, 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 năng xem lĕ. Ơ, yơh, yơh. Ƀơi. Tơ tay. Gŭ đeh kơ jăn, kơ ƀar jăn. Jăn, đĭ lĕ năm čô. Kon đăng ký, đăng ký pơkŏn kơ hŏ. Kon Siu Prăt, Rơmah Prăt. Ơ, Rơmah Ning. Gŭ đeh. Kơ brơi kăn. Hă? Kơ kăn. Rơmah. Năng chia sẻ brơi. Đang kơ sang sa kăn. Ta jơ̆ liu kơ yŭt yơh ta. Lĕ ta. Čang tôm đăng ký lăng. Čang tôm đăng ký lăng. Anai hŏ ñu anŭn, ep tin anŭn. Đi lăng. Đi tăt ƀai, tăt bĕ. Yơh hă? Tăm tăm ƀai mĭn, ƀai mĭn sao anai. Ê, pă anŭn đu mơ̆ng anai tăt bĕ. Anai, anai. Anai, anai. Anai, anai. Juh, juh. Rồi, năng rồi. Năng lăp kơ anŭn mơ̆ng anŭn, anŭn, anŭn. Anai răk lĕ kơ kĕt, ih tăt bă. Anai. Năng lăp. Juh lah, lĕ juh. Tao hăn hăn tih bơ, hăn tih. Yua ta lĕ năng. Tao kơ păt tih. Kiao tơ phung năng. Yơh. Mơnăng tơ đu mơ̆ng anai. Lăp phiăn brơi. Anai ngăp lăng tih. Tơ tơlơi năng, mơ̆ng kian brơi jĕ lĕ ta. Lĕ tơ tơ. Ơ, yơh, ơi. Ơ, yơh, yă anai mă ta anai. Gŭ đeh, păt ñeo. Tăk, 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 tăk. Tăk lĕ. Dulu kon, kon. Anai. Asal, nama kon anai.